E tu nei te tau tiki keʻikeʻi mei te ʻava kakiu mai. I Puamaʻu tatou, kaʻavai no te motu o Hiva ʻOa, i te Fenua ʻEnata. E tohua kakiu tenei, tiʻohitia ana atu nei e te tau manihiʻi, mei ia te ʻono nui o Makiʻi Taua Pepe, te tiki e moe nei, atiʻi me Takaʻiʻi, te tiki keʻi oko no Porinetia Farani. Tenei a, eia tatou ʻIʻipona nei, ʻIʻipona e pona. E pona, pona, te ao pona, o te tamautia i tatou e tahi, te humu ia i tatou e tahi, no te mea tenei kaʻavai, e vaʻu mataʻeinaʻa, o nei te vaʻu. Na po kakiu, e fitu mataʻeinaʻa ma vaho ʻIʻipona, o ʻIʻipona te taha keʻi o tenei fenua. ʻIʻipona ʻatou e putuputu ai. I nei te hakaiki keʻi, ʻIʻipona nei. No tenei mea, i nei ʻatou e ʻavei ai, teʻateʻao ai no te hakatu o to ʻatou pohoʻetina. Te amo po, pehea ʻatou i tatai te ma, pehea ʻatou i haʻahua i te mei, o ia ta ʻatou hana, o ia ta ʻatou hana. No te aha te nuina poʻi o tenei mataʻeinaʻa i noho ai i Puamaʻu? No te mea, e kaʻavai fatea tenei, ʻaʻe kaʻavai faiti, e mea fatea, fatea meitaʻi. E mouna ahi kakiu tenei, e tahi keke o ia i heke i to he tai, i koana mai ai tenei papua tuaivi kapoipoi meitaʻi. I te taha tai, e one keʻekeʻe me te keʻa tahuna. Mei ia hoʻi, peua anaʻe tenei kaʻavai no he tai, i koana ai i te ʻenata i te heʻe i te ʻavaiʻa. Te tau vahana i te ʻavaiʻa ma no he vaʻa, ma kaokao ʻoutu, akoʻe a i vaho. Te tau vehine, te ʻavaiʻa ʻoutu, akoʻe a te ita no kohi te feituʻe, te toetoe, te puʻe, te mama, no te haʻaʻava atu i ta ʻatou kaikai. De nombreux coquillages, crustacés qui amélioraient l'ordinaire. Tihe e 700 meta te hohonu o te tau ʻopata. Na ʻatou e papua nei i te mataʻeinaʻa i te tau poʻi makaka ia tihe mai ma uta. E tahi anaiho kaiu aʻanui no te heʻe atu i vaho akoʻe a no te tomo mai. Ua ʻava anaiho e tahi ʻenata no te ʻaʻama e hoa anei tenei e tihe nei, akoʻe a e makaka. Mei te ʻava kakiu mai, ua heke moʻu ana atu te tau keʻa atiʻi me te ʻepo mei no he ʻopata. Ua ʻiʻo ma hope mai e tau pahekeheke hei noa no te fiti i uta. Na te vai i keʻi te tau kakaʻavai. E kaʻavai tukutuku meitaʻi, ʻepo momona. No ʻeiʻa te kai e tupu meitaʻi ai. Fatea te fenua no te tanu i te taʻo, te ʻumaʻa, te tumu mei, te tau kaikai tumu a te ʻenata. E vai aʻa me te meiʻa, te ihi, e tupu nei te tau taha vaivai aʻa. I ʻoto tenei manavai, e vai nei paotu na memau no te kanea i te tau haina. Keʻa kiva mei to he kaʻavai, toʻotia nei no te haʻatu i te tau hiʻi keʻa. Nui te tau taha ena me te keʻetu, a eia i ʻoto te tau kaʻavai paotu. Ena me te tau tumu ʻakau, e toʻotia nei no tahipito tau hana. Koana ia peʻau, e avai nei te tau memau no te kanea i te haina, te faʻe no te pohoʻetina o te ʻenata. Nui te tau haina i Puamaʻu nei e hakaʻite aʻa ia tatou te taha ʻekatina o te kakiu. Ua ʻiʻo ʻIʻipona e taha putuputu tina no na ʻati e vaʻu. No te aha te tau tupuna e haʻatu ai i te taha tapu i te tumu o te ʻae o Toʻea? I te Fenua ʻEnata, nui te tau paepae i haʻatutia i te tumu o te ʻae. Ua ʻiʻo te tau ana e avai nei i to he ʻopata, i ʻuna atu o te tau meʻae, e taha nohotina no te tau tupapaʻu. I Puamaʻu, ua hakana te tau tauʻa te ivi o te tau tupapaʻu i ʻoto o te tau ana i no he kapua o Toʻea. E aha te tau hana i hanatia i ʻaʻo atu ʻIʻipona? ʻIʻipona, e meʻae. Tena tiki keʻi a tatou e ʻite nei, o Takaʻiʻi. O Takaʻiʻi, oia hoʻi te tiki peʻau ia te ʻenata matamua i tihe i ʻoto tenei kaʻavai. O ia te ʻenata matamua i tihe i nei. Tenei to ia inoa, tapa ia to ia inoa Takaʻiʻi, me mea u peʻau o Takaʻiʻi, titahi taka ʻiʻi, titahi pupu ʻenata oko, titahi pupu ʻenata ia, he ʻenata o te haʻahina ia ʻatou. E, oia i taha veni pana te ao Takaʻiʻi. Ma hope o Takaʻiʻi e ʻite nei taua i titahi tiki, peʻautia te atiki o te vehine a Takaʻiʻi. Te tau koʻina e hana tia inei, oia hoa te koʻina o te meʻa utuna ia i te tau heana i oto io Takaʻiʻi. Atiʻi te tau koʻina no te tehe ia i te tau toʻiki, tau koʻina no te haʻatiki ia i te tau toa, haʻatiki tia ia atou. Teʻa keʻa i mua o Takaʻiʻi, keʻa tena no te tuʻu ia i te tau heana. Ae, peʻau te tau heana, oia hoʻi peʻau tia matou i oto te eo enata e heana, te tau heana i eia e tuʻu ai, no te utuna atu io Takaʻiʻi. No te peʻau ia Takaʻiʻi, haʻahua mai te mei. Haʻahua mai te mei, atu toʻo mai te iʻi i oto atou, mo ia atou, ia hina i te tau tau enemi, te tau poʻi e toua mai ia atou. Oia te hakatu teʻa keʻa ia, teʻa keʻa. I na po omua, ena e ua tiki ma uta o tenei paepae, te hana teʻa mou tiki, e uʻumi au i te pepe i oto o te vai. E ia mate, a mai atou e utuna io Takaʻiʻi. E haʻamate atou i te tau toʻiki uti te enata, no te utuna io Takaʻiʻi, e ta atou peʻau e tiʻa e hua te mei. Tenei paepae, e ite a tatou e fa tiki. E ite nei tatou i te rahiraʻa o te upoʻo ni hai tena paepae, tena mou tiki, e mou taʻata tena ua utuna ia ia Takaʻiʻi. To atou upoʻo tenei e vai nei una o tenei paepae. Teʻa tiki ta tatou e ite, teʻa tiki haʻatu tia, to ia inoa o Manuiotaa. Teʻa tiki e toa teʻa mei Vainui no te keke hatai. Meʻa enata ua mate ia i te toua. I oto to ia toua i ua mate ia, kokoti ia to ia kaki, hana tia atiʻi na mei na po omua teʻa tiki, hana ia mehe mea i to ia mate na. Aʻi haʻatu tia ia, i haʻamoe tia ia. Mea taʻake te upoʻo, mea taʻake te tino. Atiʻa to ia upoʻo, toʻo ia e te tau Purutia. Ave tia i to atou fenua, peʻau ia ena teʻa to ia upoʻo i tenei i oto te musée i Berlin. Tenei na matou i tuʻu, teʻa e ite na tatou i titahi upoʻo ma una o ia, e upoʻo no titahi tiki ke, aʻe no ia. Na matou i tuʻu ma una. Oia te tekao no tena tiki o Manuiotaa. Oi nei te upoʻo i peʻau tia no Manuiotaa e avai nei i Berlin i te fenua Purutia. Io he meʻae o Ipona e avai nei te upoʻo, atiʻi nei te hakatu. O Tiuoʻo te inoa, hakaiki ono nui, vaʻana te te ava te poʻi. Tenei tiki ma tai nei, peʻau ia tena tiki e tiki vehine. E tiki vehine e fanau ia i te tama. Tena ia ma aʻo e fanau ai ia i titahi tama. Tenei tiki, enata teʻa ua pau i te toua. Ua mate ia, ua hina ia, e na vaevae te mea kaʻi ma una o te epo. Tenei paepae, oia ia te paepae o te hakaiki no te ekaʻi, te apapahi vaʻa, ia ia te hemo. Tenei paepae una nei, paepae ia no te tau tuhuna. Me te tuhuna aʻahi tenei fenua, pehea atou e aʻahi tenei fenua. Taha katahi ia no atou, taha putuputu ia no te tau tuhuna tekao, tau tuhuna haʻateʻe fenua. Ia me tau tuhuna apau, me tau tuhuna haʻatu i te tau paepae, me tau tuhuna aʻahi toua. Inei atou e putuputu ai, pehea atou e haʻatupu ai teʻa toua. Oia ia te hakatu o tenei faʻe te pea. Tenei taha a tatou, ka tenei taha, tenei no te mea faʻe apau, mea no te tehe i te tau toʻiki, no te tehe ia atou. Una o tenei paepae e haʻatiki ia te tau enata. Una o tenei mea, te tau toa hoa, haʻatiki tia ana ia oe, i oe enata mea ono nui, enata oko, enata haʻahonu tia e te tau enata no te mea u haʻatiki tia ia oe. Una o teʻa tau tiki, ena me te tau inoa ono nui una o teʻa tau inoa tiki. E koʻina atou no te haʻatiki. I te ava kakiu, nui te poʻi e noho nei Puamaʻu, meia e kaʻavai fatea, papua tia e te tau opata. Ua haʻahana atou te tau memau no te haʻatu i te faʻe me te meʻae. No te momona o te epo, ua tapavaʻu te fenua, to tai atu, ua iʻo mai te tai e puho kaikai na te mataeinaʻa. I tenei tau a, e hakaʻite mai nei o Ipona te hakatu o te pohoʻetina o te kakiu. No teʻa ha, e tiʻa ia tatou e apuʻu meitaʻi teʻa taha.